Kawb'il tib'aj moyb'il yab'il twitz tnam toj 15 q'ij toj tqaqin xjaw te ab'q'i 2020. Ajo moyb'il yab'il xi qe tq'ob' toj q'ij lunes 15 ex kjapunb'aj toj 29 q'ij toj tqaqin xjaw te ab'q'i 2020. O'kx chi b'etin xjal toj q'ij lunes ex kjapunb'aj toj q'ij sábado aj ttzaj 5 te prim ex tu'n tponb'aj aj ttzaj 6 te qale. Lajo'nx kawb'il tib'aj maqb'il b'e kye xjal tu'n kyxi' toj juntl nim tnam. Aqe ja k'ayb'il jaku chi jaqet aj ttzaj 6 te prim ex tu'n kyjapet aj ttzaj 4 te qale. Aqe k'ayb'il toj junjun kojb'il b'a'n tu'n kyjaqet aj ttzaj 6 te prim ex tu'n kyjapet aj ttzaj 4 te qale. Ok kub'el japet jun q'ij twitz Paxil toj kab' q'ij domingo ex toj tajlal 21 ex 28 toj tqaqin xjaw te ab'q'i lu'. Tu'n tten jun b'a'n chwinqlal ex tu'n tten tb'anil kychwinqlal tnam, qkyaqilx ti'j tx'u'j yab'il. Jun tqanil tu'n k'ulb'il yol twitz Paxil tuk'il ka'yb'itz lu'.